Nimesema pole. Now, gavana, tunataka kuanzia hapa. Simama, simama tu hapa. Nani wewe? Kidogo nani? Kidogo, kidogo, please. Huyu ni ndugu. Okay. Abe ni kiongozi wa kwa mambo yake, kiongozi wa Kenya. Wanawache ekombe. Ekombe eyo, kanonyoleyo Jaramogi. Kanonyoleyo Masinde Muliro wa Makinia. Kanonyoleyo Wamalwa Kijana Christopher. Kanonyoleyo Elijah wa Nameme. Kanonyoleyo Mzee Jomo Kenyatta. Kanonyoleyo Martin Shikuku. Ekombe yefwe niyo. Lifwa liliyo. Ulio wona likhecha tawe, lakini lifwa liliyo. Omukasa wefwe, khuruka babandu, wecha Wamalwa, wecha Nakuru.